Titiang wawan indik pemargi Bulan Basa puniki. Riantukan titiang niki ketugasan saking Guru Wisésa druéné ring provinsi, mangda sida, napi wastannyané, membina niki ring Désa Jagapati, ring désa dinas, taler ring désa adat. Terutama niki dané jero désa sané sumbayang titiang, angga prajuru adat sané wangiang titiang, taler angga klian banjar adat sané wangiang titiang, manggala prawartaka sané wangiang titiang, punika taler yowana sareng sami sané munggah ring prawartaka sané wangiang titiang puniki. Indik pamargi Bulan Basa puniki, niki sampun sekadi sampun ngaturang olih dané jero bendésa niki, aturan niki nggih wajib saking Bapak Gubernur Bali. Taler napi sané katakén olih guru, yan Banjar Adat Kembulan nika, yéning dados atur titiang, ngiring rereh dumun pamilet saking prajuru adat, saking krama istri, riantukan niki wimbakaranyané sampun wénten pah-pahnyané, baga-baganyané. Yéning yowana nika ring wimbakara nyurat lontar nika. Yéning alit-alit ring nyurat aksara. Raris krama istri nika ring masatwa. Krama lanang ring pidarta. Nah, nika yéning mangkin kaunggahang yowana ring masatwa nika ten nganutin napi sané kaarepang olih Guru Wisésa druéné. Sakéwanten niki mangda ten méweh, ngiring sareng-sareng perimbangan sareng prawartaka sané sampun kawentuk niki, napi dados niki ngrereh yowana. Nah, nika dadosné méweh taler jagi nyarengin ka kabupatén, ring désa adat ten sida ngaju ring warsa selanturnyané, ring taun 2026 niki, ten wénten duta saking Désa Adat Jagapati ka Kabupatén Badung dadosné. Kemudian yéning méweh pisan, ngiring jubah, ngiring cumpuang dumun mriki. Yén yowana ngiring durus, mrika becik taler anggén regenerasi, bénjang pungkur yowana istri pastika dados krama istri, yowana lanang pastika dados krama lanang. Yén sampun wénten dasar nika, ten méweh kabénjang pungkur, ya, seorang peserta. Niki taler wénten unggah titiang atas usul titiang niki mungkin ring prajuru adat sareng sami, ngunggahang ke seksi dokumentasi niki Bapak Komang Arun niki saking désa dinas. Yang pertama, riantukan kaarepang dokumentasi mangda sida kakirim niki ke Dinas Kebudayaan, taler Dinas Pemajuan Adat, nika merupa video dokumentasi. Nénten wantah foto-foto dokumentasi wénten. Tiang harapan niki, riantukan sampun wénten niki nirisi dokumentasi, tiang nunas bantuan Bapak Komang mangda presida pradé hari H niki presida ngaryanang berupa video pendek niki. Mangda sida laporan titiang pinaka pimpinan titiang ring Dinas Kebudayaan. Kemudian ini wénten pitakén utawi wénten atur saking manggala prawartaka, Pak Madé Sabya, terus ngiring lanturang, mangkin galah aturang titiang majeng ring prajuru adat. Ah, iya.